Hiduplah seorang pemuda buta. Dia hidup sebatang kara tanpa ayah, tanpa ibu, dan tanpa saudara, serta kerabat yang lain. Dia tinggal di satu gubuk tanpa ada satu orang pun yang menemani. Atau gubuk itu, datanglah seseorang yang tidak nampak, kemudian menyembuhkan mata pemuda itu, kemudian terbangun dari tidurnya. Irae, syukur ya Allah, loa eda mada e. Irae, syukur e, wa'ura loa eda e. Irae Ruma e, terima kasih ya Allah. Wa'ura taho mada mada e, watira mbuda e. Coba ketahuan, terima kasih Ruma e, watira mbuda mada e, watira mbuda. Oe dou mboto e, nahu La One mbuda e, ma wa'ura loa eda mboda e. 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 Cina ro angi, bae kai pu ade, to'i wa'u pandai, londo dou sabua. Dana Mbojo, dana rawa rakai, poda mpa ba Mbojo, kone na ba Mbojo, dou na karawi ka Mbojo. Hi'i sanggi'i, leke satako, nami di sama tei. Mori ra made, nana e maja, Nahu ada Ruma, La One mbuda ma loa eda mboda. Nggomi doho ma eda nami. Nami ti loa eda nggomi doho. Ba samena na weki. La mada kaso, La One mbuda ma loa eda mboda. Santabe ncore aka samena na weki. La mada kaso ma kamoci wea pasaka Mbojo. Wati wara eda ku ta ake ke. Kombi wara ta ake ni. Iyo, nahu wara wakau, ta kompe kidi kai ma ulu nena. Na'e saba ngupa ma ndake ke, ti loa ku pori-pori. Soalnya barang ma ndake ke, na ngu'u ra wi'i ba sia doho rau si. Ti loa di roci pori-pori, harus na'e saba ma na'e poda e. Maklum barang na gaib rau si. Harus na'e saba, rau sia doho ma tauna. Be wara kai ni e, na wara mpa pede re. Sanau. Teka ku doro e, upa dore ra, cina ra angi, sanau samporo, pana ka liro, maki, sanawa wa'u, pana edi, pana kopa, ngupa ma ndake setengah made, harus na'e saba. Kopa-kopa nahu e, cina ra angi, wa'ura iya mpuru mba'a ra ngupa e, ti wara ma bantu. Bantu wea ja nahu, cina ra angi, kopa wa'ura mpoi, wa'ura mpoi nci'i wa'u e, kasi ade pu ka nahu e. Alae, ake ke, wara-wara ke. Kasi ade Ruma e, syukur e, burung baraka ke. Semoga bermanfaat ake, ru'u dou labo dana e. Wari pati mena e. Ake we, rupa selamat e, sampuru mba'a lampa. Teka doro upa dore, kala na liro ura. Ake we, te gaga ya, tau tau Mbojo e. Semoga bermanfaat e, ru'u dou labo dana e, kasi ade Ruma e, syukur alhamdulillah, ya Allah. Sejarah dan budaya tercipta karena adanya peristiwa. Ta kawara sama ku dana ro rasa, cina ro angi. De, keluar ikut. Mai ngaha mena e.